Aanii, boozhoo. Oginii-kwe ndigoo, mik doodem, makwa ndoodemaa. Miinwaa ngoding Midewin ndishkaabaw. Aapji go nmaamiikwendam sa oodi maanda waa-ni-bmisek, wii-naadmawak maaba kwe oodi Espanola oodi wii-Nishnaabemwag binoojiinyag. Aapji sh go nmaamiikwendam gegeti mikamaan maanda wii-naadmaaged, geniish go naa genii bangii wii-miigweyaan genii maanda gchi-piitendaagwak Nishnaabemwin. Aapji go nzaagtoon maanda endweyaan. Miinash go naa genii wii-bi-naadmaageyaan wii-nakaazwaad gewiinwaa binoojiinyag. Aapji go nminwendam sa wii-kendmowaad gewiinwaa. Oo-naadmaageyaan dash go oodi Nishnaabemwin Wiigwaam zhinkaade. Hi, my name is Martina Osawamick, and I was so excited to hear about this Anishinaabemwin Wiigwaam in Espanola. So I'm going there next Friday to go and help out in some way or another to help the young kids learn Anishinaabemwin. I am so happy that young youth, children, are thirsting for this, to learn the language. And it's the best way to do it is total immersion. So I'm there Friday morning, so bi-zhaak, bi-zhaak. Haaw, mii wi. Christine Pheasant ndizhnikaaz, Wiikwemkoong ndoonjibaa. Maabash go Martina ngii-wiindmaag maanda, o nichi bato ishagodwasha, aapji go naa ngii-nendam, ga-bi-zhaa zhiwi, ga-naadmaage genii maanda immersion ezhnikaadeg. Nahaaw, miigwech.